Lalhai pahnina bung 11. Athalia in lalṭhungpha an chu. Chun Ahazia nu Athalia chun a naupa a thi ta ti a lo hriet chun a tho a, lal nauhai popo chu a that vawng a. Ahazia naupa Joas ruok chu lal Joram naunu Ahazia farnu Jehoseba chun lal nau pasal an thathai laia inthawk chun a ṭhuoi hmang a, a enkawltu le khum pindana an umtir a, Athalia hmu thei lo dingin an thup hmang a, chuongchun that a ni ve ta naw a. Chun ama chu a enkawltu le chun Lalpa inah kum 6 an inbi hmang a. Chuongchun Athalia chun chu rama chun ro a rel ta a. Chun a kum sarinaa chun Jehoiada in Kereth mihai le vengtu sipaihai laia mi sipai za hotuhai chu an kotir a, Lalpa inah a kuomah an ṭhuoi luttir a. Chun an kuomah thu a thlung a, Lalpa inah chun ṭawng an khamtir a, lal naupa chu an entir tawl a. Chun ama chun, In thaw ding chu hieng ang hi a nih. Nangni laia chawlnia hung dinghai hi hmun thuma ṭhea hmun khatin lal in chu veng in ta. Chun hmun thuma ṭhea hmun khat chu Sur kul kawtkhara um in tih. Chun hmun thuma ṭhea hmun khat chu vengtuhai hnung tienga kul kawtkhar chun um in tih. Chuong ang chun in chu veng in ta, a dangtuah in um ding a nih. Chun nangni laia pawl hni chawlnia ṭin dinghai popo chun lal kawl vela Lalpa in chu veng in ta. Chun mi tinin hriemhrei chawiin lal chu inhuol vel in ta. Tukhawm huol sunga hung lut taphawt chu in lo that pei ding a nih. Chuongchun lal chu a lut le suok chu zui pei unla, tiin thu a pek a. Chun sipai za hotuhai chun thiempu Jehoiada thupek ang chun an thaw vawng a. Chun mani rawihai seng chawlnia hung dinghai le chawlnia ṭin dinghai chu an ṭhuoi a, thiempu Jehoiada kuomah an fe a. Chun thiempu chun sipai za hotuhai chu Lalpa ina um lal David fei le phawhai chu a pek a. Chun vengtu sipaihai chun hriemhrei chawi sengin in changtieng panga inthawka vawi tieng chenin maicham le in hrula chun lal chu an ngir huol tuva. Chuongchun lal naupa chu a hung ṭhuoi suok a, lal lukhum an khumtir a, inhriettirna thu chu a pek a, lala an siem a, hriek an nal a. Chun an kut an ben a, Pathienin lal tak humhim raw se, an ta. Chun vengtu sipaihai le mipuihai ri chu Athalian a lo hriet chun Lalpa ina mipuihai lai chun a va fe a. Chun a hang en a, ngai ta, lal chu dan angin ban hrula hin a lo ngir a. Sipai hotuhai le tawtawrawt muttuhai chu lal kawla an ngir a, a tawtawrawt dam an mut an mut a. Chuongchun Athalia chun a puonhai a kei thler a, Phierrukna, phierrukna a ni ta ie, tiin a khek a. Chun thiempu Jehoiada chun sipai chunga hotu a ruot, sipai za hotuhai chu thu a pek a, an kuoma, Sipaihai kara khan insuoktir ro, tukhawm ama zui taphawt chu kawlhnama sat hlum ding a nih, a ta. Thiempu chun Lalpa ina chu in that ding a ni nawh a lo ti ta si a. Chuongchun kut an inlet a, sakawr lutna lampuia lal ina a fe a, chutaka chun an that a. Chun Jehoiada chun Lalpa le lal le mipuihai kara chun Lalpa mihai an hung nina dingin thu a thlung ta a, lal le mipuihai kara khawm chun. Chun chu rama mi popohai chu Baal ina an fe a, an sukchim a, a maichamhai le a milimhai chu an suknawi vawng a, Baal thiempu Matan khawm chu maicham bula an that a. Chun thiempu chu chun Lalpa in vengtu hotuhai a ruot a. Chun sipai za hotu, Kereth mi dam, vengtu sipaihai le chu rama mi popo chu a ṭhuoi a, Lalpa ina inthawkin lal chu a hung ṭhuoi thlak a. Vengtuhai kawtkhara lutin lal ina chun an fe a. Chuongchun lalhai lalṭhungphaa chun a ṭhung ta a. Chuongchun chu rama mi popo chu an lawm a, chun khawpui chu buoi loin a um ta a. Chun Athalia chu kawlhnamin lal inah an that a. Jehoas-in ro a rel ṭan lai chun kum 7 mi a nih.